Si estás embarazada, la EPSI Anas Wayuu te invita a identificar e informar a la partera, personal de salud o a tu familia si presentas estos signos de alarma: dolor intenso en la boca del estómago, sangrado o salida de líquido por la vagina, con o sin dolor, disminución o ausencia de movimientos del bebé, contracciones dolorosas en el abdomen antes de tiempo, sangrado o pérdida de líquido, visión borrosa, dolor de cabeza y zumbidos en el oído. Si tienes uno de estos síntomas, acude inmediatamente a la consulta médica. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Ipuonnuule jia, tü EPSIkat Anas Wayuu jeenajirüin jia süpüla jütüjaain saa'u jüküjain nachiki na eemeijülikana jüma'ana jiakana wane'ewai jukua, jüpüshire naya jüküjapa nachiki süpüla watüjaainjatüin naa'u. Otta nayaawatai saa'u tü wayuulii jünainkat nuwaikai ipuoluin, aire ma'i jikii waneepia otta aire munaapünapünaa jüle'e, kashajüle shia waneepia. Tü amotsojoosü tü nükutula chi jintüikai otta müsia pejeewasü saalii sümüin maa aka jemeyuuleekai shia, müin aka ji'rüle pümüin mo'upa'ajaakai jaa'in jiakana, aire jikii, müin aka kojuulekai jüche'eru'upünaa. Eere jünain jo'utku tü jürütkaamata sulu'umüin tü e'raje'erülee pejekat jünain wane'ewai jukua.